Vibwezi mu nthengwa. Kiano kulika se tisanganenge, don't worry. Ndio musiya liliro, mulekenge pambuyo. Yo ni china naitira nyimbo iyo zinjapa kuma towerenga kuma nitole iho. Mphindano mu zinthengwa. Muchezenge, nakuchezga na ina cha. Ngamori wako. Ayi, unikora ya. Unikora cha. So, na zuva lose limbo ukhala ka panyumba papa. Kubaza mafika ukali kuti mwana kuti mukhala pali kana. Kufuma kunchito kupanga pakuchita kufika muno munyumba mwe nkhani cha kunchito. Ivi nkhupanga apa ni fish. Kapala ndagwire ntchito tili kengeshi pano pa nyumba. Kupusikana. Ŵanarume mbanandi chomene ŵakuŵa na makobidi. Mwanarume para wakukusuzga, muleke waka, kasange mnyake kuwalo, u-enjoyenge. Kweni ŵanthu ŵa Chiuta kuti mungenjerwanga chara. Kweni kudandaula chifukwa ise tutali kupembera nchito ya kupanga vinthu vya machitiko kwa machitiko. Yehova ukuyambira ku nyumba. Para banja nda chimwemwe, para ŵanthu ŵakutemwana m'banja, mpingoso wa Yehova ukuŵanga wa chimwemwe nyengo zose. So Satana wali kuwona ichi, wali kuchenjerera ncho. Kweni kasi ŵaliska ŵathaskenge nthengwa izi? Eswid Banda, Katie Nyoni, Bryson Chikafa, Gloria Gondwe, Alfred Kalungu, Constance Ngwira, and Bianca Sunje. Tiyeni tiwone umo vimalirenge.